E ò, uei que parlam de cosina! Sabetz, au bèth miei deu noste patrimòni que i a la lenga, la dança, la musica, mès tanben la cosina. E tot parièr que cau lutar tà la mantiéner viva. A taula! Pro bon. Ah, totun, là que i a urgéncia. Cada parçan qu'a las soas especialitats. En Biarn, la garbura, en Gèrs, lo hitge gras, en Gironda, lo canelat e en Corresa, la farcidura. Mès adara, se ne s'i avisam pas, que vam tots lèu minjar la medisha mèrda. E ò, a còps que cau forçar la man entà descobrir gosts diferents, que't balha lo chuc deu país. Eh, em pòdes balhar un canelat, que t'at balhi? Solide! Ne vau pas los Òcapic! Totun, cosinar n'at hèm pas com abans, ne's vaga pas autant, que deisham lo mercat au gran magasin, que crompam los produits lo mensh car, que's cau arregahar, mila Diu! Ne sosmet pas a la tentacion deu grèish saturat, desliura-nos deu diabèt. Sustot, qu'ei aisit de cosinar un plat de qualitat. Guit de Romanias, patatas d'Alemanha, caulets de China e las carròtas de Russia. Atau qu'avetz ua bona garbura de noste. A fòrça de produsir e minjar qué que sia, avetz vist lo nombre de malaudias e d'alergias qui s'espandeishen? Bon, aquò dit, ne cau pas passar mesura tanpòc, ni tot arrenegar o tot voler tornar inventar. Un bistèc sòja tofu amanda bio, qu'ei tà la 12! Que i a los vegans, los auhecats deu bio, los alergics, los intolerants, n'ei pas tostemps aisit, mès que's cau adaptar. O au mensh essajar. Taula uei, shens gluten e shens produits leitèrs! Uei, vegan. Anem, qu'avem un gran riquèr a noste, un patrimòni gigant, nos cau pas deishar pèrder. Que vam a Òcdonald, e bien! Bon apetit! Ah, hòpla! Te'n foterí, ò! Ha! Vegan! Tchè! Ah.